Y hoy nos toca ver claves para un matrimonio sólido. ¿Cuál es el secreto para que un matrimonio sea perdurable? B'aytet junoq secretoal, tzet smoal chu ji'on b'ey kob'a para que k'am ch'ok pojleb'ahil, sino que watx' k'al chu kob'eytoq yin ko matrimonio. Amados hermanos, hay mucho, pero jil kab'oq pasaje bíblico heyetoq nani'. Primera Corintios capítulo 13, versículo 2, xhi sq'anej Dios axka ti' la: Y si tuviese profecía, y entendiese todos los misterios y toda ciencia, y si tuviese toda la fe, de tal manera que trasladase los montes, y no tengo amor, nada soy. Ya ve, hermano. En otras palabras, entonces, hex wuxhtaq, hex wanab', kaxk'al profesional on, entendiese toda la ciencia, licenciados, abogados, pedagogos, kaxk'al mimeqtaq kuyoj ib'il el ti' juj, ay wal ko nab'al sik'leb'il, pero ta k'am kamk'ulal jin, k'am jun kamk'ulal jin, k'am yelapnoq jun ko posición tu', ma jun tzet ganar yeb'il juj ti'. Ta ay profecías, xhi, ta ay profecías, y entendiese los misterios, sabio jin, pero si no tengo amor, de nada me sirve. Así que, kaxk'al mimantaq jun miman na tu', kaw wal watx'xak'al yili, sumumi xal sjab' yul jun te' na tu', pero ta k'am jun kamk'ulal tu' yul te', nab'ak'al, hach wuxhtaq, hach wanab'. Entonces, el amor es la que prevalece. Así que una clave para que un matrimonio sea sólido es que haya amor y que el amor sea recíproco. Ay jun ix q'opo max q'anlen ayin axka ti': Ismael, tatol chach maq'letaj yuj ix ha novia tu', ¿xin ta chi ix etb'ijoq? xhi ayin. Kax waq'on pajtzil, antes asan yob' ja'on junoqxa q'anleb'al yin jun q'anleb'al ch'alle ayon, pero chi wal ayach, ¿mak pax txekel chin maq'ontajoq? ¿Tzet yuj? xhi ix. Tatol ha' mam txutx ix k'am chin ocheni, k'am choche heb' chin ok ni'ejal b'ay heb', chi wi' ix ta ha' ix chin yoche ix. Chi wi' ix wetb'ijoq, porque manaq mam heb' txutx heb' tu' chi wi'a, ha' ix hoq wi'a. Ta k'am chin cha apnoq heb' yul na tu', k'am chi ya' heb' ix ayin yet chin q'anoni, chin mok'teq ix. Miman wal k'ulal, llegó hasta este punto por causa de los padres. Yet ach'ej hin to tu', kaytu' chi waloni. Aunque man txolilaloq k'apaxoq, yet chi ko mok'ontoq heb', yowal chon nupayi. Pero si ellos chin smaq'ontaj heb' yuj sya'eloq ix, miman wal k'ulal ch'ok ix wetb'ijoq ta ha' ix chin yoche k'apax ix. Ahora ta junoqxa snovio ix chin maq'ontajoq, hin noviajab' ix, kax chi ay junoqxa naq snovio ix, kawan snovio ix axka tu', entonces k'am chin nupa yetoq ix. Y kaxk'al kaw chach kamkan el yin ix, kaw mero chuli, chuli ma tzet chu jaloni, chi ha pixan mero wal chi kam el yin ix, kaxk'al enamorado hach. Kaxk'al enamorado hin, porque hin novia ix, kax chi sayon ix junxa snovio chin smaq'on naq, lalanxa ya'on practicar ix adulterio yet k'amto ch'ok ix wetb'ijoq. Porque ta max wi' ix ch'ok ix wetb'ijoq, tok'alta' hoq say ix junoqxa swinaq, ta kaytu' chute ix, yuxin mejor k'am chi wi' ix, porque k'am chi woche problema yin hin vida. Kaxk'al chin kam el yin ix, pero ha' ix hoq ok wetb'ijoq tu', tol chin skamk'ulnej k'apax ix, porque el amor es recíproco. En otras palabras, yo te amo y tú me amas, para que el matrimonio sea sólido koxol kokawanil. Y esa es la clave entonces, mis hermanos, para un matrimonio sólido. Yet ay kamk'ulal, hoq je' ji'on b'ey kob'a. Chi hab'e, mis amados hermanos. ¿Saben por qué? Porque el matrimonio es una relación creada por Dios, muy especial. La Biblia nos dice en Mateo capítulo 19, Mateo capítulo 19, versículo 6: Así que no son ya más dos, sino una sola carne. Por tanto, la sentencia, lo que Dios juntó, no lo separe el hombre. Por eso el matrimonio es una relación creada por Dios, muy especial. Así que cuando aparecen los conflictos, mis amados hermanos, dentro de un matrimonio que se aman, las claves para que sea sólido ko junaneb'ahil tu', ko matrimonio tu', es esto, mis hermanos. Número uno, los problemas irán a venir, pero enfrenta el problema, no a tu pareja. Hay veces, en vez de ja'on enfrentar ko problema, ko kawxen ay ko problema, ayon chi jaq' kan owal yuj problema chi jay ok ko xol. Ax algo axka chute heb' unin, che yil heb' unin nani, a heb' unin, ex hermanos, mero wal cha' heb' owal, axa yet jun b'eq', axa saqchi pax heb'. Ay kawan heb' xala janab' kaytu' chi yut sb'a. Xyaq' wal aj owal heb' unin tu'. Ayach ti' k'am ha kuywab'al yin unin ti', k'am ha kuywab'al. Ayach ti' k'am cha kuytoq jun unin ti', ilab' chute'. Kay ach pax tu' k'am cha kuy paxtoq ti'. Axa ch'imlen aj sb'a heb' tu', yaq'xa yaq'on heb' owal tu', hermano. Axa owal lalan yaq'on heb'. Axa heb' yuninal heb' tu' lalan xa saqchi pax heb'. Pero a txutx ex yaq'kan aj owal. Hermanos, a veces así somos nosotros. En vez de ayon chi jaq' kan owal y ko problema k'am k'al chi kawxi ayoq. No. La clave para un matrimonio sólido es enfrentar el problema y, escuche, hermano, no a tu pareja. A veces, ¿sabes? Ti' k'am ha wopiso, k'am chach oki, axka ti' wal b'ajwon kan ix, está enfrentando ya a su pareja. Ma a naq, k'am xa wopiso, ix chi toyi, ix chi jayi. Está enfrentando a su pareja, no al problema. Así que, hermano, para un matrimonio sólido. Dos, mantente calmado. Tu media naranja estará dispuesto a tomarte en serio, pero con calma. Ta ayteq jowal, k'am modo hoq kawxoq jowal ti', hermano, yet ayteq ko owal, mimank'ulal, ayteq ko chichonk'ulal, k'am modo hoq kawxoq ay problema. Es más, a jun ko owal tu' lanan yetoq gasolina. Gasolina nani yet chi ko sekon oktoq b'ay lalan yek' tinla xa q'aq', q'aq'je tu', no sé ta kay jaloni, chi aj tinna q'aq' junel xa. Wal chu yok nilan q'aq' yin si' tu', yaxojab' te' ta ch'ok gasolinahil. Kaytu' jun ko enojo xol ko problema. Ta ay enojo, ira, chichonk'ulal, ka chi ko kawxen ay jun ko problema, nunca hoq kawxoq ayoq, porque yetoq ko owal. Por eso, uno de las claves para que tu matrimonio sea sólido, mantente calmado. A kaw ko Mam Dios max a'on crear jun junaneb'ajil ti', entonces ayon to ton hoq aj juj chi jab'e, yuxan chon nupayi. Tx'oq k'al ta' yili snab'al ix jetb'i, tx'oq k'al ta' yili sb'eyb'al ix, k'exan k'al ta', k'exan pax ko b'eyb'al sat ix, porque man junoq chi ab' ja' owal yul ko na yetoq juxhtaq, yetoq janab', a veces chi jaq'le aj owal yul ko na. Junne mame txutxej on, junne lob'e, junne mesa b'ay chon ay nilan lowoq. Imagínese yetoq junoq mak mero diferente. Toxal ton chi kan ko nab'al, chi t'ujton aj ko pixan jilon okoq. Yet chi ja'on enamorar, yuxan chi ji' ko b'a yetoq. Kaytu' pax leyal ko q'inal. Por eso, yet chi jay ok problema xin, mantente calmado. Y último, tres. Elige el mejor momento para hablar del tema, no cuando los dos estén cansados y los niños tengan hambre. Ya ve, hermano. Eligen un momento para hablar del tema. Cualquier circunstancia de vida, hermano, eligen un momento para hablar. Un tiempo. No cuando los dos están cansados. Ta k'unb'inaq jun maktxel ma jun naq winaq, ma ix ix, ma ay junoq mak k'unb'inaq, kax che yoche chex q'anjab'i, no los van a hacer caso. Nani mero k'unb'inaq hin, k'am tzet chal ayin nani, ¿verdad? Elegimos un momento. O cuando los niños tengan hambre. Chon ok q'anjab' jaloni, mami o papi, ok, ok, vamos aquí. Amados hermanos, hay que elegir un momento adecuado para mantener un matrimonio sólido. Hay muchos más, pero más adelante hoq jil heyetoq, ex wuxhtaq k'al ex wanab'. Yujwal Dios, kolwajab' Dios jetoq, el matrimonio que Dios quiere. Entonces, claves para un matrimonio sólido. A lalan jilon nani, kolwajab' Dios yin sq'ane chi jila'.